Йыллар алдыда басладык ногай футбол турниси ясап басламага. Биз турниди неге ясаймыз десенъ, Анкарада яшаган яслар бир-биринден хабери болмадан, бир-бирини билмеден, ногайшылыкты мытып кетедилер, озып кетедилер. Биз ойландык, ясларды биз катнастырмак керек, онлардынъ ногай болганыны онлардынъ эсине аькелмек керек. Ондан себеп биз карадык, футбол баьри дуныяда да популяр бир спорт. Бизим яслар да, Туркияда ногай яслар да суьедилер, ярайды онларга футбол. Биз ондан себеп футбол турни ясап басладык. Бизге ногай яслар келгенде бир-бирини коьрдилер. Авылдаслар, айны авылда яшаган яслар бир-бирини билмейтаган эди, танымайтаган эди. Футбол турнисинде коьрип, бир-бирлери мен таныстылар, дос болдылар, янъы командалар салдылар. Бизге пек пайдалы болды бу ногай футбол турниси. Бу йыл биз Рамазан Керейтов акайымыздынъ атыны бердик. 2019 йылында биз Рамазан Керейтов сезонуны баслаткан эдик. Рамазан Керейтов акамыздынъ увыллары Энвер Керейтов эм Азнавур Керейтовты Анкарага шакырдык. Онлар келдилер бизге. Онлар ман бирге Рамазан Керейтов футбол сезонуны баслаттык. Бизде, Туркияда, биз бир ногай командаларга ногай аты беремиз. Бу йыл алты команда катнасты турнирге. Атлары Ногай Бирлик. Ногай Бирлик чемпион болган командадынъ аты. Ногай Бирлик, ондан сонъ Коькбоьри, Джедисан, Аджикала, Букрек, Пашатав.